I kunwi, imi tessadrem allen-nwen zdat n lḥeqq, tekksem sser ɣef leqder, imi ur testufam i uḥnunef, tura ad d-beddeɣ zdat-nwen am yiṭij-nni yugin ɣelluy. Tidet a wen-tt-id-iniɣ. Ma yella tafat tugi-ken, ḥṣut llan wid yeqqaren ur nettruẓu ur nkennu. Ifukk zzman-nni asmi i neqbel laẓ ɣef yir imensi. Beɛdet-aɣ, nebɛed-iken. Tagmat i ɣ-d-tettawim, d ccwal. Amɛic i ɣ-d-tettaǧwem, d laẓ. Axxam i ɣ-yezdin, d atemmu n lḥif. Ddin i ɣ-tḥettmem, d urfan n lmut. Akkin i wawal d tasusmi. Ur ken-yezdiɣ lxir, ur ken-tebɣi tmurt, ur ken-ibudd werwiḥ. Lfert-nwen ceggɛet s igenni. Ass-a, imi kfan yergazen ara icebbḥen udmawen n lɛar i ken-yecban, imi agdud ifaq, yugi-ken, zwiret-d tulawin-nwen, ahat ad d-awint kra, anda akken ur tessawḍem ara s teɛrurin-nwen. Ur tettbeddilem ara i umezruy abrid. Ur tettbeddilem ara i umezruy abrid. Ɣef rebɛa i yebda umdan amrured. Ɣef rebɛa ara tfakem tikli di tudert-agi deg-i tessnem ala talqimt n weqjun d useglef. Ass-a tidet a wen-tt-id-iniɣ, imi ccṛeɛ-nwen d annar n tixurdas, d lberǧ deg-i ttɛeccicen yesɣan, d tagelda deg-i ibki yettxeṭṭib azrem. Ass-a tidet a wen-tt-id-iniɣ, imi nekk d aqbayli, deg udrar i d-ugmeɣ iseɣ, mačči di Mekka neɣ d rrmel n ṣṣeḥra i yi-fkan izir amenzu i tudert. Ur ɛebbdeɣ tugdi, ur sseqdaceɣ Ṛebbi akken ad as-sqizbeɣ. Ass-a tidet a wen-tt-id-iniɣ, imi d irebbi n talwit n talsa i yi-zzuznen. Ass-a a wen-d-iniɣ awal-inu ad yagar tirṣaṣin. Ma tugi-ken lmut, yugi-ken wegdud. Awal-iw ad yili d aselqef aneggaru ad tawim di tgerjumt i lebda. Sya ɣer lmut-nwen, a wen-d-aǧweɣ anza n widen tḥebsem s leḥbus. Amzun akkenni ssyad-nwen kerzen aḥriq, kkren i tmurt s iqubac. Amzun akken s yizgaren i kkren i uɛerqub, akken ad gren iḍerfan i lɣella. Anza n widen tɛedmem s ṛṛay n yilfan yeswan idammen, ad ken-yezdeɣ i lebda. Imi tugadem ad tawḍem d imdanen, imi aqjun d-ilulen iteddu ɣef ṛebɛa, ad iqqim ɣef ṛebɛa i lebda. Ur yezmir Ṛebbi ad yexdem kra. Ur tezmir tussna ad tesserr lɛib-nwen. Ur d-tettawi ccada mi ken-id-ɣufren lmut, ur yesseblaɛ igenni asigna. Aqjun ad yemmet d aqjun. I yiri-nwen, kunwi izedɣen axxam n ccṛeɛ, iqqlen d axxam n lɛar. Tagi d tabrat i kunwi. Kunwi i d-yewwi ad tnadim ɣef lḥeqq, ad tḥarbem ɣef izerfan n yal yiwen, ama yesɛa ama d igellil, ama yeɣra ama ur yeɣri, ama d aqbayli n wedrar neɣ d aɛrab axuni. D kunwi ara d-yawin tilelli i wexxam tzedɣem, akken ad tuɣalem d azamul, d lemtel deg wayen txeddmem. Ma yella kunwi tɛewjem, amek tebɣam ad ifeǧǧeǧ igenni n tmurt i kerzen yilfan? I yiri-nwen, tekksem sser ɣef axxam n ccṛeɛ. Tɛedmem tafat akken ad teǧǧem tibrekt ad tessebleɛ iziren n tidet, d ṣṣut n yal arwiḥ yebɣan ad tbeddel, yal asirem yebɣan afriwen di tmurt n lɛic, deg-i sreɛruɛen yeɣyal isem n ddin, isem n tegmat. Tezzmem imawen-nwen, tessadrem allen-nwen amzun d tislatin zdat imelyaṛen yettwakren, lbaṭel iḍerrun yal ass ɣef widen ur sɛin ara tayet, ɣef widen ur sɛin ara aḥbib di ddula. Tamurt ukren s yisem n ddin, isi ur ttamnen, terram-tt d lǧennet, deg-i leḥram yerra tili, lexdeɛ yeqqel d aǧadarmi. Tezzim aɛrur i yergazen yebɣan ad tfeǧǧeǧ tmurt s tiktiwin n yilmeẓyen imi, seg wasmi i yeffeɣ urumi, ala ilef awessur i ssawaḍen ɣer leḥkem. Tugim tugdut, nugi leḥkem-nwen, d ccṛeɛ n uɣyal yekkaten dderz n lfetna. Teknam zdat n lbaṭel, tessudurem iḍarren imeɛfen, tḍemɛem lɣella deg imuṛṛuten i d-berrun s wayen ttakren. Win ur iwiten ara ccita, ma ur s-tekkisem ara ayla-s, atan ddmen-d ɣur-s aɛekkaz. Ddreɣlent wallen-nwen, anda ara tnadim tidet? Ur tessawaḍ ara tmusni-nwen ɣer din. D zzhir kan i teččurem. Acu kan, tesbeddem lqedd, akken kra umaziɣ irefden ssenǧaq neɣ leɛlam, a s-twehhim abrid ɣer leḥbas i ken-izedɣen. Yal amjahed d-yennan tidet ɣef iḥerkiyen yeṭṭfen tamurt, tebɣam a s-tɛiwdem ttṛebya. Imi, a lḥif yeḍran, tura d lǧil-nni: ikker-d ufrux isselqaḍ baba-s. Aḥerki isɛedday ṛṛay-is zdat n wergaz-nni ijuhden. Teǧǧam lqanun, tegrem aqerruy-nwen daxel lkanun. Tinzert treqq, udem yeqqed, arwiḥ yezyef. Kra anda tella tafat, anda yella ṣṣut yugi yilef ameqqran, tezwarem-as-id s useglef. Anɛam sidi. Ṣebret kan, ad tt-yesɛiɣ di tmurt-agi deg i salayen cciɛa i widen kkaten ccita. Knut, rnut, qqlet ɣef rebɛa, amer ad d-refdem taqerruyt-nwen, ur ttayset ara. Akka kra, a wen-d-ɣlin yeɣsan swayes ara tesgelfem i lebda. I yiri-nwen, limer tfehmem kunwi yeɣran almi terɣam, lḥebs ttawin ɣer-s widen yukren, widen ineqqen, widen yeččan, lḥebs ttawin ɣer-s widen ixedɛen, widen d-yettawin lemḍerra i wegdud. Di tmurt-agi deg-i ula d lmizan yettaker, lqaḍi yeqqel d aqjun, yeṭṭamaɛ amur-ines deg yeɣsan. Teqleb akken yeqqel Ṛebbi timnegnit. Winna yenɣan, serrḥen-as-id, ḥebsen tawacult n winna imi nɣan mmi-s. Widen yukren imelyaṛen ttkemmilen takerḍa s ddin d ṣṣfa, wid i d-yennan ayhuh, sbubben-asen ajeggu n lbaṭel, imi d nutni i ixedɛen tamurt. Widen ixedɛen idammen, widen ihudden tamurt ɣer lsas, ttidiren di liser. Ad ḥebsen widen yebɣan ad teǧǧuǧǧeg i lebda, ad tecbu timura i ken-yesseqdacen, bḥal Fransa d Marikan. Wigi mi teqqarem lkuffar ay iḥerkiyen n wass-a, ass n tagni s ufa, teqqlem d afus yesserɣayen tilelli di tmurt n Lezzayer. I yiri-nwen, widen d-iwwi ad tḥebsem, atnad sennig-nwen, ttṛayen fell-awen. Ma tɛeẓgem neɣ dreɣlent wallen-nwen, ṣubbet-d tazniqt. Ffɣet-d seg utemmu i tzedɣem deg uxxam-agi n ddel d lbaṭel, deg ccṛeɛ iferru s tilifun. Nadit aẓar n ddel, nadit aẓar n ddel. Amer ahat urfan n wegdud, a wen-d-illi tawwurt. Amer ahat ad taf tidet irebbi deg wallaɣen-nwen. Ssyad-nwen, d widen yugi wegdud. D widen i wen-d-yettawin iɣsan, widen i ken-yebɣan ɣef ṛṛeɛ. Mačči d nutni i yi-d-yecqan. Awal-iw ɣef lbaṭel i txeddmem, ɣef widen d-yekkren ad d-inin tidet. Amzun agdud merra yeɣleṭ, ur yettuṛebba ara, ass-a mi d-yeffeɣ ad d-yini neɛya. Ldit allen-nwen a ccetla yennumen uḍan. Anda yeqqel yiẓri-nwen? Twalam tamusni i d-uǧwen ɣer lakulat yeḥfan? Lakulat am yiẓekwan, agdud tettṛebbim-t-id i lmut d useqdec. Ma d leǧwameɛ, ṣerfet idrimen. Yella mmi-s Uyeḥya ad d-yellibri tiẓerbiyin si Tturk. Akut a wid yeṭṭsen, kkset iɣes deg imawen-nwen, d zzhir n ssyad-nwen iwessren yebɣan tawser i yilmeẓyen i yessawḍen tifidi s iɣes. I yiri-nwen, tewwehham allen-nwen ɣer ifeṭṭiwjen, tettum ajajiḥ yesserɣayen tamurt. Yenna-t-id Uqbayli, asmi ara ɣ-ibna tissas, a ɣ-kkaten widen nekkat. Anda qqlen yimelyaṛen ukren iḥerkiyen yexlan tamurt? Anda qqlen yidrimen ixeddamen, amur n widen ur xeddmen ara? Anda-t wexxam n ccṛeɛ tɣunfa tidet? Tnudam ad tfehmem amek gar yiḍ d wass nnulfan-d imɛelmen d ijdiden? Tnudam ad tfehmem amek d-ffɣen yimjuhad di teswiɛt ur telli lgirra? D ddin n ddel d lḥif i wen-imlen abrid, neɣ d netta kan i wen-yefkan tayet akkenni ad tɛelfem amur n widen yelluẓen di tmurt ideg yella lɛic? D acu n tmel tmusni ɣef widen iɛebban tirika s takerḍa? Anda teqqel tmusni i d-tugmem si leqwanen yura ufus aɛiban? Neɣ d Rebrab kan i ken-id-yecqan, imi netta ahat d aqbayli, imi netta ahat yebɛed ɣef zzhir n ssyad-nwen? I uxxam n ccṛeɛ deg-i ur yelli leɛdel. D tamusni i t-id-yessenṭaqen, d izerfan, d lḥeqq i yettnadi, neɣ teqqlem am yizgaren, s wenzel kan d ccuk i tetteddu? I yiri-nwen, a ssyadi iberḍen ɣef ukersi akked kunwi ɣef teqqel teblaḍt n ddel deg uxxam n ccṛeɛ ur telli tidet. Tnudam ad tfehmem anda qqlen yidrimen ččan iberdan? Anda qqlen imelyaṛen i d-sekcamen lɣella n tmurt? Teldim allen-nwen neɣ teqqlem d tislatin? Tettezmumugem kan, tettraǧum ad ṛayen fell-awen. Anda-kem a tidet deg yimi n win yeṭṭḍen tugdi si temẓi? Anda-kem a tirrugza deg ifadden n win teffeɣ talsa? Qqimet dinna, knut i ddel, knut i ddel n ssyad-nwen, balak ad tamɣurem, ḥadret ad tegmum, ad tawḍem d imdanen. Ahat kan. Ẓriɣ, mačči d tamsalt-nwen. Semmḥet-iyi kan, di leɛnaya-twen. Mačči d kunwi i d-yewwi ad n-laɛiɣ. Bɣiɣ kan ad awen-iniɣ, zemmet imawen-nwen, ɣelqet-tt. Ur tessawḍem, ur tessawaḍem. Mačči d izzan i yeskikkiḍen ijeǧǧigen, d tizizwa i yessudunen tafsut s igenni-s. Kunwi, zzit rnut ɣef lfert, d wagi kan i d igenni-nwen. I yiri-nwen, mačči d ccetla n tlelli. Tlulem-d gar yiḍ d wass, gar yidim d imeṭṭawen n tuǧǧal. Si Bumedyen ɣer buqamum-agi n Butefliqa ifelsen tamurt, tbeddem am tṛuka di tlemmast n tuǧǧla, anda anza n widen yemmuten di ṭṭlam mazal yettɛeggiḍ di yal acṛuf, di yal ifri. Tewwim-d itri ɣef twenza, kunwi yeddurin tiɣmar asmi i d-tnuda trugza, asmi ula d tilawin refdent leslaḥ. Tezzim-as aɛrur i tegrawla, teffɣem-d am iɣerdayen seddaw lqaɛa, tekkrem i lɣella ɣef yeɛteb ugdud. Iḥerkiyen uɣen lmitaq, irgazen, wa txenqem-t, wa tenɣam-t, wa tenfam-t, wa tḥebsem-t, wa tesnejlem-t. Widen d-yeggran, teččam lḥeqq-nsen. Tekkrem i umezruy a dderya n takna, tɛawdem-as ttrebga. Ma d bab n tmurt, aqbayli neɣ acawi, amẓabi d utergi, terram-ten d aklan di tmurt n lejdud. Ay asmi akken teǧǧel telkit, yini-as ukured ad kem-aɣeɣ. Tura imi d ilfan ḥekmen timura, anef, aɣyul n baba d jeddi ad rnuɣ rrekba n deffir. Tenderkal tmusni-nwen, ɣer wezrug tberzem s lekmal. Mi d-yekker unaṣli yebɣa ayla-s, tekkrem-as-id s wuzzal d ujenwi, s rṣaṣ d lfetna. Tessexdamem imenfan, rrebrab, ibandiyen, iḥerkiyen, akken kan ad yessusem Umaziɣ. S kra n win d-irefden annay amaziɣ, leɛlam yessudunen igenni d tniri, s kra n win yessudunen tilelli, tufam-as-id abrid ɣer leḥbus. Init-iyi-d a dderya n tewtult taɛibant, acu n lhiba i ken-yesbedden, kunwi yettidiren am rrxas di tlemmast n wegdud yugin ssyad-nwen? D acu teswam ay allaɣen tugi tmusni, ay arwiḥen tɣunfa trugza d nnif? Teqqlem tettnuzem akken tettnuz sselɛa di ssuq. S tilifun i wen-sextanen wid-nni i ken-yeṭṭfen di teqlaṭ am yiqjan-nni i d-ṛebban i lmut n wegdud. Sgelfet ar temmtem. Tafat ur tt-iḥebbes usigna, awal ur t-ittcuddu umrar. Tilelli ur tt-yesseblaɛ ara lḥebs. Sgelfet ar teɛyum, amezruy yerja-ken. Amezruy ur ken-itettu ara anda akken agdud ad yezzi aɛrur i lḥeqq. I yiri-nwen, tekkes-awen-d ccfawat, tufam-d talwit deg yirebbi n ccwal d tatut. Widen yemmuten ɣef tlelli, txedɛem-ten. Teǧǧam annar i la mafia iẓmin tamurt akken ula d rruḥ ur s-id-ittɣimi ara. Anda yeqqel uḥerki i s-iɛawden i umezruy taruẓi? Anda-ten widen yeččuren lbankat n Marikan, n Kanada, Fransa, Langliz, la Suisse, d tiyiḍ? Anda-ten widen iceɛlen timest n rrebrab, widen yezlan acḥal d llufan, acḥal d tameṭṭut, acḥal d argaz? Anda-ten widen yesseqdacen ddin i wen-d-iǧǧan bi-nwen d lamana? Tesbelɛem allen-nwen akken ur tettwalim ara aḥerki i d-yuɣalen imi yuker acḥal d aṣurdi? Aɣerda yeqqel-d d izem, tewtem-as afus akken ad yezdi lqedd, am yir inebgi tnecdem-t-id ɣer imensi, teknam-as akken ad yali taṣeddart di leɛli. Imir-nni teqqlem akk d tislatin, tzemmem imawen-nwen akken isem-is ad icemmet igenni. 20 sna n wesyax. Ass-a teẓẓlem afus i win ɣunfan iẓekwan akken ad yettkemmil axeddim-ines? Am zzerma-nni mi yettwakkes uqerruy, xas yebḍa ɣef tfekka-ines, tisiqas wehhant i ssem. Anda teqqel tarwa n leḥlal yettruẓun cced s wawal, lqid s tḥerci, ddel s trugza? Anda qqlen yergazen yessnen leɛnaya n tmeṭṭut? Ur d-tewwim ara afud di tḥerci, ur teṭṭiḍem ara iziren n tlelli di tyemmatin-nwen akken ad tezdim lqedd am lefḥul. D tarwa n ddnub, i si i tessuɣ ttnaṣfa n yiḍ. Ad temmtem am yir kunwi, agdud ad ken-yessusuf, aẓekka ad ken-yagi, igenni ad ken-id-yerjem, ula d ccfawat ad ken-tefk d asfel i tatut akken ad tehres isem-nwen i lebda. Tɛedmem ɣef takerḍa. Teǧǧam agdud ad iqas sebɛa qamat seddaw n tmurt. Fkan tijɛal i lxedma, xellṣen akken ad lḥun lekwaɣeḍ. Tigi ttarran ajerbub ɣef wudmawen-nsent akken ad qablent nnbi. Acḥal d yiwet yeknan akken ad d-tawi cwiṭ n wayen s-yellan d amur. Lmir sufella, nutenti seddaw ɣef rebɛa. Tuṭṭḍa di temẓi, tuṭṭḍa ɣer tizi n lmut. Ass-a aql-aken am weɣyul-nni iqqnen ɣer rrebg. Ur tezmirem ad tsekḍem, ur tezmirem ad tennebrum. Tettwaqqnem ɣer yismawen-agi i ken-iɛedmen. Ur tettizmirem ara, imi tilelli d at Ṛebbi kan i tt-izzuzunen. Kunwi tbeɛdem, tezzim-d i lemri, tesbelɛem udem-nni i wen-d-yerra. Kra yellan d aḥerki twehham-as abrid ɣer ddewla. Tefkam-as tayet, teqqlem d aɛekkaz i s-yekkat agdud, widen yesɛan nnif d umenni. Tegrem-ten ɣer leḥbus yecban annu i ken-izedɣen imi tugdi terẓa-yawen ifadden. Ssyad-nwen, llit-asen tiwwura, aneft-asen akken ad akren, ad kemmlen axeddim-nsen, akken a wen-d-aǧwen iɣsan. Yella deg-sen wadif, meqqrit. I yiri-nwen, ur yelli di ddin n Lislam ad teǧǧem amdan ad yemmet, imi yemgarad ɣef ubrid d-tewwim ɣer ṭṭmeɛ-nwen. Teǧǧam Docteur Fexxar yemmut akken ad idiren iḥerkiyen tugim. Teǧǧam Docteur Fexxar yemmut akken ad teqdem tasa-nwen yezzan ɣef kra yellan d amaziɣ. Teǧǧam Docteur Fexxar ad yemmet, imi netta seg ugdud amaziɣ i d-yefruri. Imi netta seg widen ur yettruẓun ur ikennun. Cfut ihi, netta yeqbel lmut wala afus yumsen d idammen. Mačči d ccetla n yeqjan yettezzin ɣer ufus i ten-yewten. Idammen ssuzlen ssyad-nwen, ijmeɛ-iten urmel. Ala rriḥa n yidim i d-yettɣiman di ccfawat. Cfut, anza n Kamal Fexxar ad ken-yeḍfer alamma yeffeɣ rruḥ igudiyen-agi i tzedɣem. Asmi ara ken-id-ssusfen iẓekwan, akken i ken-yessusef wegdud di tudert-nwen. Atnaya zdat lqaḍi iẓẓɛen izzan i yimenfi yeččan tamurt. Aql-aken zdat n lqaḍi yeɣran lqanun yettray fell-as imenfi. Atnaya zdat iderɣalen i ken-yecban, ad tḥekmem fell-asen amzun akken kunwi d azamul n lḥeqq, kunwi fell-awen tacḍaṭ n nnbi. Ad tefrum tamsalt-nsen s lḥir, akken tferrum tamsalt n tejɛal i wen-d-ttaken akken ad tzemmem imawen-nwen i lebda. D acu n ddnub-nsen? Ha? Refden ssenǧaq, leɛlam i wen-d-yettmektayen belli jedd-nwen d amesbaṭli, d aḥerki yessuzlen idammen, yesmektay-iken-id belli Tafriqt mačči d tamurt-nwen, mačči d Nnbi Muḥemmed neɣ d Ɛuqba bnu Nafeɛ i tt-id-iḥellen, tesmektay-iken-id belli mačči d Ben Badis i d-yekkren ad yessufeɣ Fransa. Ɣef wacu ara ten-tḥebsem, ay iḥerkiyen n wass-a? Axaṭer tebɣam taɛerbubit ad teqqel d aberčečču i lebda deg wallaɣen yeqqimen di lqern wis sebɛa? Yeffeɣ wawal, dayen, tenǧerm-as isaffen n lekteb, izi, tefkam-as abeckiḍ, twehham-as tiṣurtin n ddɣel, ɣef Leqbayel tkermel ɣer lǧihad. Atnaya iǧundiyen n lɛar, beggsen-d akken ad kksen ɛeryan i tlelli. A lḥif-nwen. Tilelli ur tettrus ara lqecc, ur tettarra ara ajerbub-nwen. Deg yisem-is i tella tuṣṣra. Ur tessawaḍem ara, ur tessawaḍem ara. Kemmlet. Rret lḥiǧab i tlawin-nwen. Rret ijerbuben ula i tigi i ken-id-yesɛan. Anda nniḍen ahat, tilelli tezzuzun irwiḥen. Iẓir amenzu, neṭṭeḍ-it ɣer tsedda. Mačči di ccetla n widen yessidiren s ibeccan n telɣemt. Teɣram almi temger tmusni cwiṭ n tidet yellan deg wallaɣen-nwen, deg-i terwel lhiba. D acu tesɛam d addud? D aɛekkaz n lbaṭel i wen-d-neǧǧren wigi i ken-iḥekmen. Tewwim ɣer leḥbus widen yebɣan tidet, s ṛṛay n ssyad-nwen, teqqlem d aɛekkaz i tlelli. Ha-tt-aya tidet. La mzeggat-wen, je vous défie, afet-d abruy n ssebba akken ad yuklal yiwen 10 snin n lḥebs. Ur cukkteɣ ara tewwḍem d irgazen akken ad tesɛum allaɣ deg-i ur tmeqqi tidet. D ahicur kan i yeččur deg wannar deg-i kessen yiɣyal, deg wannar deg-i kessen ssyad-nwen. D acu n ssebba i sen-d-tufam akken ad ten-tawim ɣer leḥbus? Nnan-d tidet, ɣer lḥebs. Refden annay, leɛlam amaziɣ, ɣer lḥebs. Ugint qanun n lusra, ɣer lḥebs. Bɣan ad tbeddel, ɣer lḥebs. Ugin tewser dderya n leḥram, ɣer lḥebs. Nnan-d ayen tugadem ad tmuqlem, bɣan ad kksen iqudam lɛar yewwan widen tewwet tbeɛɛuct, ɣer lḥebs. Bɣan yal yiwen ad yesɛu amur-ines di tmurt, ɣer lḥebs. Bɣan ad rẓen azaglu n tugdi i ten-yurzen d iseggasen, ɣer lḥebs. Nnan-d, qqaren-d, nekkni laṣel-nneɣ d Imaziɣen, mačči d imeɛfan n Ssuɛudiya i ɣ-d-yurwen, ɣer lḥebs. Bɣan tamurt ad tṣeggem, mačči d Falisṭin i yezwaren, ɣer lḥebs. Bɣan ddin ad yeqqim di leǧwameɛ, tennam-asen d lkuffar, tewwim-ten ɣer leḥbus. Nnan-d, nebɣa tamurt n Leqbayel ad tezdi lqedd, ad tidir lmektub-ines s yergazen-ines d tlawin i tt-izedɣen, tsemmam-asen d iɛdawen n tmurt. Bɣan ad ssiɣen asirem sexsin wid iwesren, tettawim-ten ɣer leḥbus. Axxam ur yezdiɣ lxir, ur tenfiɛ tegmat yezdin di ccwal. Nnan-d ḥkem-asen 10 snin i wigi irefden leɛlam. Ula d Fransa tenɣa acḥal d yiwen asmi refden leɛlam azzayri. Twertem-d timmuhbelt, teɣram di tmenqas, ass-a testufam-d i wannay amaziɣ d win n uqbayli. Mačči n wudmawen-nwen. Ad yerfed, ad yettwarfed i lebda. Argaz ad yezdi lqedd ad t-yemmuqel. Rxis iɛebbden tugdi, ad iṣubb i wallen-is. Ssenǧaq yuli, ini yessuden igenni, s nneqmat n yilfan d iɛeṭṭaren yeṭṭḍen iffis. Aggur d yitri yeswan idammen, anza, igenni d tniri yessulin irwiḥen, ur ten-ittekkes win i d-yeffɣen seg yifri. Ur tettizmirem ara ad terrem ajerbub i tlelli akken yettuɣal ɣef wudem n tlawin-agi tettkellixem s ddin. Ur tessawaḍem ara ad teqqnem tiselbi n tlelli i yebɣan ad tesseɣres leqyud si rrebg n tugdi i wen-yeqqlen d azaglu, imi tilelli-agi mačči kan d awal. Deg-s lebɣi irekmen deg ifwaden, deg-s tabɣest ur yezmir ad ickel lqanun, deg-s tiselbi tafsasant isudunen igenwan. Taḍsa ur tettafem di tektabt n Leqran, talwit ur d-yettawi uǧadarmi d win yeɣran, tilelli ur tessin ammus, ur tettagad ilefḍan. Tilelli mačči d abruy, mačči d ciṭuḥ. Tilelli s lekmal-is i tettidir. Iǧǧa-yawen-t-id wergaz deg Iɛeẓẓugen, ifka-yawen-t-id d tamsirt uqbel ad yesselqef. S idammen-is i iweccem isem n tlelli, liberté, lḥurriya, ɣef lḥiḍ. Ass-a, ass-a, kkren-d ilmeẓyen ad arun isem-is ɣef teftist, ɣef ṛṛmel, xas ẓran lebḥer iteddu-d ad yemḥu kulci di lǧerra-s. I kunwi ay iqeffafen n tugdut, ulac lettkal deg-wen, imi d ṭṭmeɛ i ken-yettawin ɣer zdat, d aṣurdi i wen-d-ittarran tarwiḥt. Ur d-tecliɛem deg imeṭṭi, neɣ di tudert n winna iwumi tettwakkes tlelli, tebɣam ayla-nwen, ayen ara wen-d-iṣaḥen gar imurruten n ddewla. S yisem n tugdut, teqqlem d aklan. Aqemmuc yeldi, awal d asefruri, ɣer daxel taqfest tendi, arwiḥ yessuli. Ur tellim d ixṣimen, ur tezmirem i waddud n tlelli. Aql-aken d aɛekkaz i wigi yebɣan lbaṭel, i wigi yebɣan iqeffafen n tugdud. Xas akken yettu wallaɣ, amezruy ad iweccem ismawen-nwen ɣef tizi usirem. Di yal taswiɛt ad ken-id-nettmektay, asmi tkeḥlem, tbegsem, teddam d iqeffafen di tikli n lbaṭel d tsertit n ddel. Si lǧil ɣer lǧil, ad d-bedren ismawen-nwen akken i d-tettmektay tawant n laẓ. Ṣṣraya ad ken-tagi, ccfawat ad ken-tɣunzu, tabɣest ad teṛwu fell-awen taḍsa, imi di lawan n lhiba, ɛeggben yimawen-nwen ɣef tidet, kerfen iḍarren-nwen ɣef ubrid n tlelli, kerfen iḍarren-nwen ɣef ubrid yettawin. Imi di tudert-nwen, teddam d imesbaṭliyen, widen yesseglafen mi sen-ṣaḥen yiɣsan i tugi tegrawla. Sgelfet! Sgelfet i yiḍan! Aqjun ur yettɛeccic di leɛli. Sgelfet ar teɛyum, ferḥet s tedrimt ternam, cuffet deg idmaren-nwen, atan tuɣal-awen-id tmurt, tṣaḥ-awen-id d ayla-nwen. Yesɛa uqjun tamazirt. Neẓra ur ken-tezdiɣ ara tegmat. Xawa xawa-agi d aɣurru. Ur tettaf teksumt lebɣi deg uɛrur inisi neɣ aruy n teẓgi. Mi tjebdem tqassem, tesnesrem-d iseɣ deg waddud, tifḥlit di nnif, tirugza di ṣṣber, ad tessufɣem tussna n lmut d ijenwiyen izellun lhiba akked tissas. Azekka, ad tesmesdem iqjan ɣer tmurt n Leqbayel, ad tenɣem kra yellan d anaẓur, yal win iqeddcen ɣef tlelli. Azekka, ad ɣ-terrem d ixṣimen i Waɛraben, imi si zman uṛeḥman tkessem yis-sen, widen yettɛicen s wallaɣ n lqern wis sebɛa. Azekka, ad ɣ-tḥeṛmem awal, ad ɣ-tekksem afud imi tebɣam laẓ d lḥif, tewser d lɛib di tmurt n yilmeẓyen, ilmeẓyen iwumi tekksem asirem. Azekka, lbaṭel ad s-sbedden rrxas, akken ad yesseknu tidet. D kenwi d ccetla iteddun timendeffirt, s kennu d uɣunzu. Imi ur tezdim lqedd, ilaq kra n win iteddun ad yili d iɛib-is ddaw-nwen. Imi d takerḍa i ken-izzuznen, d tiflukin n lḥif d usirem ɣer teftist i d-tuǧwem i yilmeẓyen. Ilmeẓyen tefkam d asfel i lebḥur. Azekka, ay iqeffafen n lmut ur tebɣi tugdut, ad tzemmem imawen-nwen mi ara kkren iḥemmalen n idammen, mi ara zellun lɣaci. Azekka ad yeqqel weɛjar ɣef wallen-nwen akken ur tettwalim widen ineqqen sya, widen yettakren sihin. Nwala-ken ass-a, ur teẓrim ur teslim, ur twalam ur d-tufim. Meqqar yiɣes i wen-d-nefqen. Aql-aken dagi am lexyal n tebḥirt. Tbeddem, yal aḍu iherres deg-wen, yal agerfiw ineqqeb di ṣṣura-nwen. Ur wen-icuḥ yiṭij unebdu, ur ken-tbudd tegrest n ccetwa. Mi yewwi waḍu taceṭṭiḍt i ken-yesburren gar ddel akked lḥif, tiruxsa akked kennu, ad d-tafem iman-nwen d iɛeryanen, ad d-tafem iman-nwen deg ujajiḥ n tmest, ad ken-ɣunzun iẓekwan. I lebda. Tebɣam ddel? Afet-tt di tarwa-nwen, imi ɣer dagi kan i tessaweḍ tmusni taɛibant i si tɛemrem allaɣen-nwen. Tessagad tlelli amdan yennumen azaglu. Tessagad tlelli ifadden turez tugdi. Tessagad tlelli amdan yezgan yekna, imi deg iɣsan i tweccem cceḥna n tudert. I tura, ɣef aniwa ara nerr ttkel ma yella win d-ikkan ad s-id-naf tacrurt? Mačči d agdud yessawḍen ad iɛic di l'anarchie, imi deg rebbi n tugdut ur d-nefki ara udem. Amennuɣ ad ikemmel imi, cfut, iɛdawen n uzekka ad agaren wigi n wass-agi. S yisem n tugdut, s yisem n teqbaylit, s yisem n tedrimt ara yuɣalen d sidi, ara rẓen yal aḥuri, ara rẓen yal win ara d-ikkan ɣer tidet, imi ad bɣun ad kksen amḍiq i nnif d lḥerma, iseɣ d tlelli, tabɣest d tidet. I kunwi ay ifeṭṭiwjen yexsin, amusnaw yeɣra almi yencef, yesferfed i lbaḍna n wakal, inuda di ssṛaya igenwan, di yal tizi yeqqar mazal ur yessin ara, mazal ur yewwiḍ ara ɣer lefhama imi mazal-as ad yeɣɣar, ad inadi, ad yissin akken ahat ad d-yernu abruy n tḥerci, tubbit n tmusni, ad yecɛel taftit nniḍen i wafud i t-yettawin ɣer zdat, ad d-yessenser tafat si tuccar n ṭṭlam. D tasaft yeččuren d lɣella i yeknan, mačči d tin yeɛran s igenni. Kunwi a lqum n timendeffirt, a lǧil mi tewḥel tgersa deg wallaɣ, teɣram yiwet n tektabt, tsemmam-as taktabt ɣer Rebbi. Tḥuddem-d tilisa, amzun tessnem, tḥercem, tfehmem, tẓewrem. Tekksem amḍiq i umusnaw, teẓram xir n ṭṭbib, xir n yal yiwen yellan di tudert. Tugmem tamusni di tektabt n wurfan, imi, ma yella d ṣṣeḥ, ur tuklal ara ad d-teɣli gar ifassen-nwen yumsen d idammen. Kifkif-iken akk. Am ifassen yettarun leqwanen, akkenni tilelli ad terr ajerbub n ddel. Am yimi yettawin tiṣurtin, akkenni ad yemzel llufan. Am win mi d-nefqen iɣsan, akkenni tilelli ad tessuden aḍar n rrxis i tt-iɛeggben. Am tewturt taɛibant yeknan, teḥmed Ṛebbi agugam imi yella umesbaṭli ad iḥareb ɣef leɛwayed-ines. I yiri-nwen. I tura, amek ara tqablem urfan n wegdud imi s-teqqlem d tarɣudit? Ad tessufɣem rrebrab, ad s-tefkem isem n lǧihad? D acu n wudem ara tefkem i Ṛebbi, kunwi yeqqlen d ccwaṭen? Yak d agdud i d-yekkren ɣur-wen? D agdud i d-yekkren ad d-yerr ttar n tafat i s-tessexsim. D agdud i d-yekkren ad d-yelwi itran, akken ur yettuɣal ara ad yili ṭṭlam ɣef tmurt. Yak d agdud i ken-yugin ay iḥerkiyen, yukren tamurt-ines, yukren amur-is, imesbaṭliyen yenɣan acḥal d asirem, ixenqen ula d anza ur yufin lehna si lmut i s-id-uǧwen. Tebɣam tidet a lqum n tugdi? D ssyad-nwen i d rrebrab. D nutni i yezlan acḥal d asirem, i yenɣan tilelli. D ssyad-nwen i d-yuǧwen lḥif d ddel i tarwa n tlelli. D nutni i yukren tamurt seddaw leɛnaya n wexxam n lɛar-agi tzedɣem akkagi. Ce n'est qu'un bordel, cette justice de la honte. Ssyad-nwen, tura ad wehhin azrug ar iqettalen, ad ssufɣen iqjan i d-rebban i tegnit n wass-a. Anda yella usirem n tidet ad t-kksen. Anda yella kra unaẓur yezdin lqedd ad t-mḥun. Anda tella tmeṭṭut yessusfen ddel n leɛwayed deg yilfan, ad tt-tɛedmem. Anda yella yizir n tafat, ad t-tcekklem akken ad iwanes ddɣel n ṭṭlam i ken-izedɣen. Annect-agi akk ɣef wacu? Ɣef uṣurdi ad d-ineṛ Ṛebbi. Annect-agi akk idammen ɣef tlelli. Syin akkin ad tezlum, akken ad temḥum tirɣi ireqqen deg werwiḥ n wegdud. Cfut ihi, a wen-t-id-iniɣ, nugem-d afud si lǧil n trugza. Ass-agi nekni d lǧil n tlelli ur iḥebbsen tikli. Mačči d iɣsan-nni i wen-d-iṣaḥen i nebɣa, nekni iswi-nneɣ atan di leɛli, anda ur tettrusum ay igerfiwen n lmut. I yiri-nwen, kunwi a ccetla n yeqjan ijdiden. Tidet mačči d awal, awal mačči d tidet. Tettum ṭṭlam deg i d-teffɣem d tkemmamt iqqlen ɣef yimawen. Widen tewwi lhiba ɣer zdat, sersen tidet deg irebbi n yiziren n tafat, wecmen-tt ɣef tizi akkenni ad tuɣal d lefnar i yal amdan ɣef ketben d lbaṭel, ɣef yal afewwad yettnadin tidet di tmurt deg i iwtal ttḥasaben izzem. Irgazen, wecmen tidet ɣef yiziren n yiṭij, akkenni ad tuɣal d anagi n tafat ɣef ur d-yettburkut ṭṭlam. Ǧaɛut, Meqbel, Yefṣaḥ d wiyaḍ. Ɣef wacu i mmuten? Akkenni ad tɛelfem iɣsan-nsen? Ad n-teẓḍem, ad n-tnaɣdem alamma yettu uzman taɛecṛat deg i ssyad-nwen ceɛlen lfetna, akken aṣurdi ad d-yemmir, axṣim ad yenṭer? Tettum irgazen d-yesseknan ṭṭlam, akken ulac widen ara yeddun d iqeffafen zdat n lmut. Aql-aken a cmaytin, tefkam tayet i lbaṭel, tɛelfem ssyad-nwen s lekdeb akken ad rren takemmamt i yal tidet, ad rzen afriwen n tlelli. Tefkam tayet i lmut akken ad tuɣal d azamul i tudert. Kemmlet tuṭṭḍa, alamma tgergɛem-d. Kemmlet, ḥadret ad tfakem. I yiri-nwen, yal tarwiḥt ara yesleqfen si lbaṭel n ssyad-nwen. I yiri-nwen, yal asirem yettwaɣeḍmen gar useḍsu d tayri n tudert. I yiri-nwen, yal imeṭṭi ara yemmiren imi tqeblem lbaṭel, tqeblem lekdeb, imi s-teqqlem d aɛekkaz, imi s-teqqlem d agerjum, i s-id-yeqqar ayen ur yellin, d afus i s-yekkat winna yurez lḥif iseggasen-nsen. I yiri-nwen, mi s-theggam i Rebbi i ddel, tɣilem si lefḍan ad tɣelbem tezdeg. Llit deg ujaɣuɣen-nwen, rnut, ur tessawaḍem ara ad d-tesseknum tilelli. Teknam-d dagi am yeqjan-nni yuẓamen ɣef useglef, imi sen-d-ḍeggren iɣsan, amzun ala iɣsan i d-ssagren ssyad-nwen i teswam. Seglefet ar temmtem. Tafat ur tt-yesḥebbes usigna. Awal ur t-ittcuddu umrar. Tilelli ur tt-sseblaɛen leḥbus. Seglefet ar teɛyum. Amezruy yerǧa-ken. Amezruy ur ken-itettu ara, anda akken agdud ad yezzi aɛrur i lḥeqq.